Imniyani xazzin, slam Rebbi ɣifun, ad marḥba issun ar inɣmisn n tadgwat ad. Amzwir s lɛanawin. G lqsr agldan g Tiṭwan, isqbl assa saḥib ljalala agllid Muḥammad wis sḍis ssayda Fiona Woolf, Lord iga lɛumda lḥay lmali g London, nna itggin tawada n twuri i tmazirt nnx. Amkin tussrs s triyast n saḥib ljalala tirra ufus xf caygan imtafaqn. G Rbaṭ, ddaw n rɛid n saḥib ljalala, tusfan assnnaṭ twiriwin n umgraw n usggas wis 10 n izdug Lmɣrib d tjmaɛt n tmizar n Urupa. G Mknas, s umata g ljamaɛa n Mjjaṭ, ittugi ij ukabar n usuji g llan wahli n iḍbibn ittuxuṣṣan g caygan iɣncayat, ayn isfrḥn imzdaɣ n lɛwarin mnaṭṭad d unna ismɣrn s tsurift ad n lxir. Marḥba issun i lmrrt aḍnin. Isqbl saḥib ljalala agllid Muḥammad wis sḍis, at inṣr Rbbi, ass ad n tlata g lqsr agldan g Tiṭwan, assayda Fiona Woolf, Lord iga lɛumda lḥay lmali g London, nna itggin tawada n twuri i tmazirt nnx. S tmsibt ad, ddaw n triyast n saḥib ljalala agllid Muḥammad wis sḍis, ttussrs tirra ufus xf crad imtafaqn ingr ssuq n London n idrimn, London Stock Exchange, d lbursa n Ddar Lbiḍa. Anisin ugar d Muḥammad Munaji. Lqsr agldan n tɣrmt n Tiṭwan aɣ isbrk ugllid-nɣ Muḥmd wis sḍis, at inṣr Rbbi, tadgwat n ɣassad, tanmɣurt n wammas lmal London Fiona Woolf, lli d illan ɣ tmazirt-nɣ s yaw umuddu n twuri iga ɣ usays n tzdayin din ikmn ḥarsnin d ismun tagldit Lmɣrib d tgldit imun n Britanya izmaz ɣzzifnin. D tiggura imdiwln yuglidn tanmɣurt wammas lmal n London ligan unbdad mqqurn isnucugn s tdamsa n Britanya, d tamstaywalt s wassaɣ n tmdrawin mqqurnin tdar taysɣarin-nsnt wammas lmal n London. Isnfka jalalat n ugllid Muḥmd wis sḍis, at inṣr Rbbi, d sayda Fiona Woolf tarragin lli ganin tamatart n wafulki n tzdayin ismun timizar snat. Ilmadint iwz ugllid-nɣ Muḥmd wis sḍis, at inṣr Rbbi, f umussu ɣ tawtrast n tirra ufus f warratn n kraḍ imcuckat n stawhmmanin. Anufaq amzwaru ihmma tadrawt ngr lbursa, s lmɛna agdz n taysɣarin n Ddar Lbiḍa, d wammas lmal London. Amcack wis sin ihmma ccaraka, s lmɛna tadrawt tatiknulujit, ngr agdz lmal n taysɣarin n tmdrawin n Ddar Lbiḍa d tmdrawt lli mu ism Millennium IT Software ligan aya wis miyya lbursa n tdrimt n London. D umcack wis kraḍ ihmma tamsaɣt d twizi f ussaswa n niḍam n tamsaɣt n taysɣarin n tmdrawin f uɣras imassn n tiknulujiya n umsawaḍ. Amussu ad tlla gis Fiona Woolf, tanmɣurt wammas lmal n London, d Muḥmd Busɛid, anɣlaf n tdamsa d lmaliya, d Lalla Jumala Lɛalawi, tasafirt n jalalat n ugllid ɣ London, d Clive Alderton, safir n Britanya ɣ Rbaṭ, d mnnaw imsggarn iga Msṭafa Ṭṭrrab d Lord Sharman lli walanin tamsggart n tryast n tmsdust n id bu tmdrawin d twuri ɣ Lmɣrib d Britanya. Amkin yuzn saḥib ljalala agllid Muḥmd wis sḍis tabrat n usbark i ssayid Juan Manuel Santos s lmsibt mak ittusi unggaru ad ad ig rrais n tmazirt n Kulumbya. Tabrat ad issutr diks ljalala agllid i rrais Manuel Santos amɛiwn d nnajaḥ k twuri-nns tanafllat. Isɣim lmjlis n Bank Lmɣrib ass-a amgraw-nns n uzmz ad, imrar diks rray xf ttqrir n usggas d lḥalt n lqtiṣad d idrimen n tmazirt-nnex. Amkin beddin xf twiriwin nna iga Bank Lmɣrib g usggas n 2013 d imaynuten n ittisin igrad, s umata ayn izdin s wad imi ttinin ttaḍaxxum lmali, zg sya al uzmz wi craḍ zg usggas n 2015. Anisin ugar d Faṭima Buẓbri, Zuhayr Buhal, Xalid Luṭfi. Amiraw ad n tɣamsa nna ittusɣimn ass ad ittwag afad issiɣ asid xf imirawn nna da itgga useqqimu n Bank Lmɣrib, s umata iskkinn nna xf imsasa i tqrir n usggas-a, zzi-sn tasertit n idrimen. السياسة النقدية بدات بالتحليل لا الخارجي ولا الداخلي. Tasertit n idrimen tsawel f lḥalt n ugens d tin brra. G berra llant gis ceygan n tɣawsiwin iḥlan, wan tmizar d iṭwren dak tzuyd tnmayt, s umata n Mirikan d amun n Urupa d igan amcrk nneɣ g tdmsa. Mkan ad nsutur ad nasisu mcrkad. الأساسي من الناحية الاقتصادية، رغم على أنه مازال الأشياء طفيفة. Iṭṭxf ayn ixuṣṣan lḥalt n jaj, iwkked lwali n Bank Lmɣrib mas nnisba n nnumu tedda tawḍ ɣer inir 2,5 d 3%. Iṭṭxf ayn ixuṣṣan lmizanya, ywi-d mas tsul imcinna tissufɣ uzrf n idrimen. العجز ديال الميزانية غادي يبقى في حدود 4 Lɛajz n tedrimt ira iɣama g 4,9 g 2014. D mkna nswl f lḥalt n lmizan lada n brra, dagi ira ili inaqs lɛajz afad ad izri sg 7,8 ar 7%. ديال هاد الميزان ماشي يدوز من 7.8% 7%. Ad nssukti mas g idis n kuci iskkin ad d lqararat nna tssufɣ tnbaḍt ussan-ad ineggura, s umata ayn izdin s lemɛiwnat n itsn iskkin d walay n lḥedd n uzrf n lmunat n middn ixddmn i tɣmrt ur iṭfar i tnbaḍt d winna as iṭfar, qad yawḍ ttaḍxxum ɣr 0,9% asggas n 2014. Qad yawḍ dix ɣr 1,3 i wammas. Qad yawḍ dix ɣr 1,5% i tinyira n umur wi crad n usggas n 2015. Zi tnila yaḍn qad iqqim ttaḍxxum lasasi ddaw n 2%. Zg inɣmisn aḍnin n tmazirt nx, iwid lbiru n ṣṣrf mas ismsitn nɣd lstitmarat n tmizar n brra igan mubacira k tmazirt nx iwḍ ɣr 9 id lmlyar n drhm fasila 54 g uggaru n may izryn, bnid n 11 lmlyar n drhm fasila 64 asggas ad dat as. Mas inaqs lḥsab nns s watay n 18% g isḍhir lbiru n ṣṣrf mas asnaqs n uyad lḥsab n ismsitn la itaɣul ɣr usnaqs n uskcm n idrimen nɣd lmadaxil n uyad lstitmarat lajnabiya lmubacira s watay n 42,5% d lmaṣarif izdin s uyad lmacariɛ g uzmz ad s lḥsab n 76,1% g uggaru n may izryn. Amkin iwid lbiru n ṣṣrf mas imsbddal n brra nɣd lmubadalat lxarijiya n tmazirt nx tzmmm alay n lḥsab n usnaqs nɣd lɛajz g lmizan ttijari s lḥsab n 2,1% g uggaru n may n 2014. Afad ad yawḍ ɣr 84.94 lmlyar n drhm, bnid n uneggaru n 83 lmlyar n drhm fasila 16 asggas datuya. G isḍhir lbiru n ṣṣrf nna isufɣn tyafutin imzwura lmubadalat lxarijiya n 5 diyur imzwura zg usggas-ad. Mas lḥsab n uṣarf xf lwaridat zg tnina n ṣṣadirat ddan ad awḍn ɣr 49.2% g uneggaru n may izryn, bnid n 48.4% g usggas n 2013. Isɣim lmejlis lmustacarin ass-a tlata amgraw n uyur g mi ijawb uxatar n tnbaḍt Ssayid Ɛbdlilah Benkiran xf iseqsiten izdin s tsertit lɛamt, amgraw-ad n uyur nɣd ljalsa cchihriya n ayt usɣiman g ubrid lxdn s wn iddan g lfasl 100 zg ddustur. Tnayt txuṣṣan ass-a imran wawal xf sin tɣawsiwin, amzwaru izdin s tɣawsiwin d mi traja tmṭṭut tamɣrabit zg igrawn nɣd lbaramij d tsertit n tnbaḍt. Tɣawsa wis sin ihmman ad sn-yuddu lumur n tnbaḍt g igr n waman d ṭṭaqt. 4.7 المليون ديال الناس كنوصلوا لهم الضو. Zg inɣmisn aḍnin mazirt nnx, ddaw n rɛayt n ṣaḥib ljalala agellid Muḥammad Wis Sḍis, ak turẓmt tadggatt n waṣṣnaṭ g Rrbaḍ twirwin n umgraw n usggas wis 10 n izdugn n Lmeɣrib d tjmaɛt n tmizar n Urupa g igr n ussgmi d urzu n lɛilm d wen n ayt usɣimn zg tnilan tmsmunt Rribaṭ Lfatḥ d tsntut Konrad Adenauer. Anisi n ugar d Nadya Ḥsiso. Tuccerka tamaynut g yir n uselmed d usigel n imasn, anaw n umelqi wis 10 n tezdayin n Lmeɣrib d tamunt taurupit ittilin kuya asggas. Amelqi nna mi yuttas amɛawan g yir n isenfaren n temsasan d temsumant g tmazirt nnex g yirad. موضوع أساسي واستراتيجي. Wa d-ɣiga lemsel timɣur n lawn waddur axatar lli d-ɣur telli tneflit n tnemsa bla aslem s tɣuri, ayennaɣ nitmas d-anttini taxjdimt d-ddɣ n unurz ad-isnesna tigran n umɛawan n umurayn izdin s ramyawas ingr umeɣrib d umun n Urupa. الشراكة بين المغرب والاتحاد الأوروبي. Amelqi-yad iḥḍr-as uṭṭun axatar n imḥḍarn d imrza d iselmad lakadimiyin zi Lmeɣrib d berra-ns d umɛawan inir Lmeɣrib d tamunt taurupit. Assuter-nnes asxitr n ubeddel n termiwin inir tsdawin d usuhen n ukeččum n niḍam n ucnubec n Lmeɣrib i Urupa d usili n uṭṭun n imḥḍarn d imrza d iselmadn i tmuddun ɣer Urupa afad ad cemmln tɣuri-nsn d uya ad xd-ikcem g iyar n tuccerka d umyawaz amaḍlan afad ad yili umbeddel g iyar n uselmed d tiknulujiya tamaynut. Et de recherche scientifique. G Rrbaḍ itusɣim ij umgraw jaj lwiẓara n lumur n ugnsu ayd inabdad laqsam liqtiṣadiya g lɛamalat, itumrar dik-s wawal xf lḥalt n watig n iskin n wučči g uyur n remḍan ambarc. Ayad g lweqt g mi ttini tnbaḍt mas tga kul tsurrufin tgr lḥsab ḥma ad ilin kul iskin n wučči nna ḥtajn imzdaɣ lawjdn g laswaq g uyur n remḍan. Trbiɛt n tmwil aswaq tga imalas izrin ij umgraw xf uyur n remḍan. Irays-it uxatar n tnbaḍt Ssayid Ɛbdlilah Benkiran. Anmutti ɣer Ruma g mi tuca tsentut n tjmaɛt n tmizar imun n wučči d tzerriɛt alfaw, tuca i Lmeɣrib tamsemɣurt s lmsibt n wawaḍ-nnes ɣer iwttas lalfiya n ussegmi. Anisi n ugar d Ɛebderraḥim Isra. Tamunt n učči tirza tamaḍlant da iṭfaren i tamunt n tmizar imun da isutur n 69 n useggas ayad ad teqḍu f laẓ d ẓẓelt. Tessemɣur Lmeɣrib f terẓam-nnes da iga afad ad isug seg nnisba n medden da ismumuyen seg učči ur iḥlin d adda dar illa naqs seg učči. Acku yuweḍ iwttas lalfiya n tnemmayt sin iseggasen aya qbel ajal da tesker. هاد الرمز كان تعطى لصاحب الجلالة. Assemɣur-ad tekfa i ugellid Muḥemmed Wis Sḍis ayyur n ubril da izrin. Ass-ad tella tfugla n ussemɣur da itwaskaren d kra n tmizar timddukal wan Ṣṣin d Ccili. Tafugla-ad illa dars inwtas imeqqoren, afad ad neqḍu f ẓẓelt d laẓ. كيجي باش يحد من يعني الجوع ومن الفقر فيما يخص، يعني، l'alimentaire. Tastratijit da iṭfar Lmeɣrib g igr-ad n tirza. Lintaj n tfellaḥt izuyd setta n iseggasen-ad imuggura lligi u 43%. Ayad ujjan atman n tɣawsiwin n učči ad zgan d mkanna ifellaḥen imzan darsen yan waddur axatar g tnemmayt-ad. Morocco is one of the best. Lmeɣrib iga yat seg tmizar da dar illa tejriba iɣudan g igr-ad. Acku yuweḍ ayen mma inewweɛ tafellaḥt-nnes d mkanna iṭfar tasertit da issutur n ayen mma afgan da f-ibedda ugellid Muḥemmed Wis Sḍis. Has provided this increase on production. Ṣṣin d Ccili ula nutenti smuɣrant f terẓam da tgant afad ad qḍunt f ẓẓelt d laẓ ingr iseggasen 1990 d 2013. Anmutti ɣer Lɛiraq, g mi ɣin ad sbeddin lɛesker Lɛiraq ass-a tlata ahejjam nna gan imsellḥen g temdit n Beɛquba, nna iɛerqen 60 kilumitr xef iẓelmeḍ uneqqer n Beɣdad. Imsellḥen nna ɣin ad sersin afus f ccard n isun, maca xas i ccard n ssaɛin. Ayad g lweqt g mi mmuten caygan n midden g imsexluten d imenɣan izyen g Talɛafer g iẓelmeḍ n tmazirt. Ggan imsellḥen ahejjam s sslaḥ g Beɛquba, maca lɛesker iɣi ad ten-isbedd, amkin hejjmen xef lḥebs Lmefraq nna illan g lmuḥafaḍa n Dyali, nɣin caygan n midden. Ayen d-ujjan lɛesker ad lluzen sersi n lɛissa g ubrid izyen inger Beɣdad d temdit n Samarra. Inɣmisen aḍnin i tmizar n umaḍal iwetni-d zg tmizar n Falasṭin, Maṣer, Briṭanya, Mirikan d Zaynab Lajbali. Ktar zi 41 n ifalesṭiniyen itwaṭṭfen ass-a x ufus n lɛesker n Isṛayil g tindam n ḍḍifa lɣerbiyya d ktar di Ramalla, Lxalil, Jinin. U mhemc udfen lɛesker n Isṛayil x aṭṭaṣ n tudrin. U qa yemsar manaya rami wa qa ɛad wa ufin tlata n lmustawṭinin ituɣajjan di Lxalil itwaran billa qa twaxḍfen x ufus n terbiḥt n Ḥamas. Di Miṣr tga ass-a tanbaḍt tamaynut s tryast n Ibrahim Miḥlib, tga lyamin dusturi zdat i umeqqran n tmart Ɛebd Lfettaḥ Ssisi g iɣrem Littiḥadiyya. U qsam ldaya qa ibedd ass-a umeqqran n tmart Ɛebd Lfettaḥ Ssisi, xayra u amzwaru itga tanbaḍt tamaynut, dayis 34 n ineɣlafen, zaysen ṛebɛa n timɣarin. Ɛla ḥsab mindyusin x irsen n uneɣlaf n uṛumun n berra n Briṭanya, William Hague, qa iwekked billa tmart-nnes qa tarzu ma tarẓem zi jdid tareqqast-nnes di Iran, awan imma tuɣa teqnit i ktar zi tnayn n iseggusen d wezyin. Qa imsarmen aya di lweqt inna urẓmen ibriden n wawar jar Briṭanya d Iran i yarzun ma d mɛawanen jar-asen bac ad bedden ak tanbaḍt n Lɛiraq. Yemmut ijen waryaz u mcizmen ktar zi 19 nniḍen s ssibat n liɛṣar n yimsan di lwilaya n Nebraska g lwilayat lmuttaḥida lamrikiya, mani zedɣen ktar zi 350 ijjen. U s ssibat n umxumbara, msan aṭas n tixsura mani nḍarren tudrin, tmziyda, lkanisa d rbankawat ijjen g umcan-nni. Anɛid ɣer ineɣmisen n tmazirt-nneɣ, ad neddu ɣer Meknas g Mitug, giger llan d ayac, tmesmut n amal Mejjaḍ d umɛawan imuḍin n iɣenca n wul d iẓuran, sfayden imezdaɣ n iɣerman berra n tmdinin, lǧamaɛa lqarawiya Mejjaḍ, sfayden seg ukabar n usuji, akabar g llan caygan iḍbiben itxuṣṣan g iɣencayat ixulfen, ayen issefrḥen imuḍin n issemɣren s tsurrift-ad n lxir. Anisin ugar d Zura Meḥjubi Saɛid Nneḍri. Imezdaɣ n lǧamaɛa n Mejjaḍ iḍfar i tasga n Meknas sfayden seg ij ukabar n ujuji g llan caygan d taxṣuṣat n ur ɣur-sen illin g sbiṭar-nsen. Atayn s smyayij mi zrin iḍbiben s bdayatig xef caygan iɣencaten. Tamazzalt-ad tessefreḥ imezdaɣ n lemnaṭq. Ɣran iɣra ḍbib ass-a ɣer ljemɛiyya, Allah ikter xirha u iɛemmer ɛliha. Zrin-ax, can-ax ddwa. Ur ɣur-x ca ḍbib, d ad ɣas aḍbib n lḥuma, merra can-ax ca, merra ur-ax cin ca. Mubadara-ad, lḥemdullah, tiwi ixed kulci dis, merḍa lqalb, ccarayin, wi wallen, wi uxṣan, win tmutmin, kulci yella lḥemdullah. Tamazzalt-ad lxir tbedd ɣif-s tmsmunt n unaruz d umɛawan n wul d iẓuran tmsmunt n unaruz n Mejjaṭ. Tmazzalt tanamurt n usili s tudert imezdaɣ d utas-nsen ad myawazen s qerrben lexdayem n ṣṣaḥt i yimezdaɣ i tidir berra n tmdinin. القافلة ديالنا اليوم في هذه المنطقة اللي بلغنا أنها، يعني في Akabar nga ass-ad g temnaḍt-ad, neẓra mass midden ḥdaǧen i tmazzalt-ad, acku ur ɣur-sen ṣṣbiṭar, d nekkni ass-ad, nedda d aḥma ad asen-nesɛawen i yimezdaɣ-ad iḥdaǧen lexdayem n ujjuji. هذه اللي ربما هي في حاجة لخدمات طبية. Lqafila ṭṭibbiya lla telɛeb ddawr asasi g lɛalam lqarawi. Lla nttisin bi annahu lɛalam lqarawi dis limkaniyat lmarakiz ṭṭibbiya ḍeɛf, lmawarid lbacariya drus, ladwiya drus, ttaxaṣṣuṣat ur llin c. Amkin sfayden imuḍin seg isafar s bdayat-ig. Imezdaɣ n lǧamaɛa n Mejjaṭ ḥdaǧen i tmazzalt-ad, acku ur llin taxṣuṣat g ṣṣbiṭar nna ɣur-sen illan, ayen ittaǧǧan imezdaɣ la ttmuttin ɣer temdinin, aḥmi ad zrin xef ṣṣaḥt-nsen. Tamazzalt-ad ad tesnaqes ɣif-sen tamara n umuti d lmeṣruf n ujjuji. Isɣim ukabar Lḥaraka Ccɛbiya idj ugraw n ineɣmasan afad ad issiwel xef uḥeyyel d ussewjid itteg lḥizb i lmu'tamar anamur ɣa yilin g wussan 21, 22 yunyu ɣif nxillan g temdint n Rrbaḍ. Anisin ugar d Ɛebd Rraḥim Isra. والقدرة على الاستقطاب. Kraḍ ussan dart agraw-ns wis 12, akabar Lḥaraka Ccɛbiya iskr ass-ad amnuggar d inɣmas, afad ad isnat i medden ma ijran d ma ittugan g ugens n ukabar d lijraat n usḥuyl d af tmcackat asqim d ityun tadabn d lbir waserti. Nnedwa ṣaḥafiya labd ad tili bac rray lɛam ad isin ma ijran g lḥizb, ad isin ma ittugan g lḥizb, ad isan ḥtta, yani, lmaqayis nna xef ntafq nukkni ljna lintidab d lmekteb ssiyasi, bac ad nawi midden g kull aqalim n Lmeɣrib. Agraw ad tsra gis drwa 2500 n lmu'tamirin d mkanna kra igayat seg temnaḍ n tmazirt, tra tsḥuyl imnayb-ins d lmedden da ra ikecmen g usqim anamur. Lmu'tamar gis ḥader 2500 n lmu'tamirin, u da ra d-iddu seg laqalim. Ma igat liqlim da issujad lmendubin-ns, wid ara ittmtel lmu'tamar. Ar ssujaden llayiḥa n medden da ikcem lmejlis lwaṭani. Lmu'tamar da itntaxab lamin lɛam. Amnuggar-ad d inɣmas ar d-ittudu dar tagraw da ibedden ass n 21, 22 yunyu-ad. Aysnat asḥuyl da issker ukabar i ugraw-ns wis 12. Sul tussaman inmuqarn n twala tis 20, liqsa'iyat n Ka's Lɛalam g Lbrazil. Txsar trbiɛt Ljazair bnid Lbeljika s 1 ɣer 2. Amkin msasan trbiɛt Lbrazil d Lmiksik g cawṭ amzwaru 0 ɣer 0. G lweqt g mi dad ili unmuqar g yiḍ, ass-a yiḍ, g 11 yiḍ, ay d Rusya d Kurya Ljanubiya. Ad tfrmḥalt nujna d Faṭima Buṣbri, nujjakum g lman d rhna, ala skas Rbbi.